Immusis lāiskan, kwēi ast Bazilijas epigramma. Mes asmai en Bazilijas mēstas universitātes bibliotēkai, be turrimai teinū originālan.